Vel shen ooilley. Ooilley? Ta. C'red t'ou coontey jeh'n emshyr nish? Oh, cha nel eh jeeaghyn feer olk edyr. Vel shin goll dy gheddyn tooilley fliaghey? Oh, cha s'ayms. Cha nel eh jeeaghyn monney son fliaghey yn oie shoh nish, edyr. Cha nel. Cha nel. Cha nel monney bodjalyn mygeayrt? Cha nel monney bodjalyn ayns yn aer. Cha nel. Cha nel mee fakin monney. Cha nel. Va'n aer ooilley ayns frough. V'eh ooilley ayns frough laghyn er y çhiaghtin. Va? Ooilley ayns mist, frough. Ta, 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 ta. Yeah. Ooilley ayns frough. Row monney grian mooie er y çhiaghtin? Oh, va paart dy laghyn as cha row monney grian ayns yn moghrey edyr, as va'n grian çheet mooie ec bunnys 4 or 5 er y chlag. Va. Grian çheet mooie. Oh, ta. Yn traa shen. Ta, ta, ta. Shen yn traa v'ee çheet mooie. Row shiu ec y bayr monney er y çhiaghtin? Cha row mee mooie monney. Cha row? Cha row. Cha row eh feer mie dy gholl mooie, v'eh feayr. V'eh feayr. Yes, v'eh feayr. Row peiagh erbee ayns shen lesh shilley ort? Er y çhiaghtin? Ta. Cha row. Cha row. Cha nel monney sleih çheet lesh shilley ort, eisht? Cha nel mee fakin yn 'nane voish Purt ny hInshey, edyr. Cha nel? Cha nel. Ta mee er chlashtyn dy vel eh goll ersooyl dys Nerin ayns yn sourey. Goll dys Nerin? Ta. Yn 'nane voish Purt ny hInshey? Ta. T'eh goll harrish y keayn marish Kione Jiarg. Eh? T'eh laccal goll harrish y keayn lesh Kione Jiarg. Kione Jiarg? Ta. Leslie Quirk. Oh, Quirk. Ta. Oh. Oh, shen. Shen, ta mee toiggal nish. Ta. Yeah. Cha row Clarke ayns shoh, ec y boayl shen lesh shilley ort? Quoi? Clarke. Chalse Clarke. Cha nel mee fakin eh, cha row eh shoh son tammylt. Cha row. Cha row. Ginsh dou yn skeeal mygeayrt ny shenn feallagh ayns Ballaugh. Eh? Ginsh dou ny skeealyn mygeayrt yn shenn feallagh ayns Ballaugh v'ou pleadeil mygeayrt roie. Oh. Kys mygeayrt dty yishag? Oh. Tra v'eh ayns Rhumsaa, geddyn muckyn ass baatey. Oh, v'eh geddyn daa muckyn ayns Rhumsaa, as ren eh goll dys geddyn paart dy gheayl, gheayl dy lostey ayns yn aile. As yn traa ren eh goll dy cur yn red, dy gheddyn yn muckyn, va'n muckyn ayns yn sack. Sack, ta, sack. She. As v'ad, what's jumping? Lheimmey. V'ad lheimmey ayns yn sack, as ren ad goll harrish sheese ayns yn ushtey. Ren ad? In the harbour. Cha row ad baiht? Cha row. Cha row. Va fer ennagh er y baatey, as ren eh coyrt yn red ennagh lesh red er un, as ren eh tayrn ad mooie. Oh, ta, ass yn ushtey. Yes. Yes. As shen yn aght. Yes.